यो कार्यो क्या रोई रो आड़ो? सोरा कई व्यो, क्यों बाको फाड़ी रो? ओ जीशा, ये जो देखी रिया नी आपणा है, ये आपणी वीडियो शेयर भी नी कर रिया, ने सब्सक्राइब भी नी कर रिया। हैं? अबे कई करा, आपणी वीडियो होने रात री मेहनत थी ने, ये कई नी की रिया आपणा है। तारी बात में दम तो है, अणा के कई कहनो पड़ेगा। देखो दर्शकों, अगर आप वीडियो बढ़िया लागी रही है और आप कमेंट भी कर रहा कि जानदार ने, शानदार ने, ईमानदार ने, कणा कई, कणा कई तक को कमेंट आई रो है, मूं थाए पढ़ी भी रहो ने उनको रिप्लाई भी दे रहो कई, पर ती मारे चैनल ने नहीं तो सब्सक्राइब कर रहा, नहीं शेयर कर रहा। खुद देखी लोगा ने, दांत काड़ लोगा ने, वाह, दूसरा पे तो दांत कड़ाओ। नसकट नवरा लोग पड़िया बार लॉकडाउन की वजह थी, माना के मोकलो न ती भी सब्सक्राइब करो यार चैनल है। होनी लागी अपने बारी च बात या तो। हाँ दोस्तों, ई जीशा माए है नी, स्कूल की फीस भी अणा ने नी भरवन दिखाओ है। कतरा बढ़िया मारे जीशा, असी बढ़िया बढ़िया बाता कर रिया, वो फिर भी ती चैनल सब्सक्राइब नी कर रिया। असो मत करो यार, माके अंडे दर्शकों, अतरी मेहनत थी मैं वीडियो बनाई रहा, ती 700-800 जना माकी वीडियो रोज देखी रहा है। थोड़ो खान तो देखी लो माके अड़ी, अतरी मेहनत थी वीडियो बनावा मी, अतरी बढ़िया बढ़िया कॉमेडी कर रह्यो है गांव को छोरो, माने थोड़ो खान मोटिवेट करो यार। ती तो सब्सक्राइब भी नी कर रहा, जो बेचारा दिल दुखी वे है, दूसरा जना के शेयर कर दो अने जहाँ तक अबे 200 सब्सक्राइबर नी वे, वहां तक वीडियो ही नी बनाओ मैं तो अबे। का जीशा ने कार्या, कंती बाता कर रिया एकला एकला, मो भी तो बताओ। ओ पप्पा, अणा दर्शका ए की दो नी, ई मार चैनल सब्सक्राइब नी कर रिया। अणा ए को मार चैनल पे 200 सब्सक्राइबर कराई दे अद्दी अद्दी। अरे कर दो यार सब्सक्राइब, असो कई आमनो मानी रहे यार, आपणे गांव वाला की बात है तो गांव गांव में तो शेयर कर दो अने सब्सक्राइब भी कर दो हंडे हंडे, खुद भी दांत काढ़ो न दूसरा भी दांत काढ़ो। 200 सब्सक्राइब हद्दी हद्दी करी दो, आमनो मत मानो यार। देखो, माके कार्या को मुंडो उतरी गयो काओ ने, हैं? बेचारो ते मेहनत थी रोज वीडियो बने रो, एक एक दो दो घंटा वगाड़ी रो, सब्सक्राइब नी कर रिया यार ती, हैं? या वीडियो बनाता मो हाउ नी लागी रो, पता का पुछड़े बनानी पड़ रही यार मो या वीडियो, हैं? देखो, अबे तो मार जीशा भी की रिया, वीडियो सब्सक्राइब कर दो। अबे वीडियो देख्या बाद कई करोगा आप? अरे पांच जना के शेयर कर दो। नी, पांच जना के नी, जितरा ताकत ही वे नी, वहाँ सबके शेयर कर दो। मणा कह दो कि सब्सक्राइब कर दो यार, कि बढ़िया कॉमेडी बनाई रयो गांव को छोरो। आप सब ती मारो योज निवेदन है दिल ती कि आप सब जना अने सब्सक्राइब कर दो अनी चैनल है, क्योंकि मां में भी अनी अगली वीडियो बनाओ की हिम्मत आवे। ओ जीशा, अणा ए मेन बात तो कह दो। अरे नाना, कहूँ, आप सबे मारा पूरा परिवार के अड़ी ती गणेश चतुर्थी की हार्दिक शुभकामनाएं। वीडियो बढ़िया लागी वे तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजो। और जीशा, हारी कामड़ी तो हमी में रखो, मार तो लागी ने।